Waama digge beetote, waama diggoona. 2018 maare natti 1501nne mewulide baarooch shaggitote shuchet noo ade dabbechinawut. Kafi shiishe raadiyoona televizhiine kocoche gooroch qannita haanenawon yecha giddeton haanenawon giddibe Saamu'eel Qocciti agoon geddemotaane, tookkitto agammoch oge no ataalloon. Shiichiyona no beggem qaame haanena owaanno beshemmona qaabbaab gime Tophphiye maccinawoch woraafe inde qeejjechino Dokter Injineer Negaash Waageshi ubbe Musliime gibene dabbechinawoch waama shaggitote im gallaame qaate wochoon beshitone. Inde qeejjechino boo beshiit wochoona ebi baare oogitinoon no shalligimona. Nebiyenochi gallaamittinoon dabboona no geeti shuune gattenawocha daachechoo tunooch maaco kuxxi timo qaawihe getone. Baaro irtetinawoch nooch beetoche qoodona, shoodeyona, manamanittinoon kuphiyona tuno qaayimmo tunoono malletetone. Inde qeejjechino baaro diggecho, shuneechona ikkittinecho biitunemmocho bo gallaame qaate wochoon beshitone. Yeshet haanona woraafe Bilxiginne Paarti gatte koore kechuulleno doono Fiqiri Amaani ubbe Musliime gibene dabbechinawoch 1501nne Nebiyu Muhammedichi shiijje baaroch waama shaggitote im gallaame qaate wochoon beshitone. Baaro Isliminne gibene dojjoona ooge xaa oyicheto tunoon tiijjoona, Nebiyu Muhammedi shiijjeti decon shalligoona ashi bushiishoch bo dojjiti gallaame shuunoon dabboona baaroon oogiyo qaayimmo tunoon biritone. Nebiyeno hini showochi womo nimmene moyinawoch xepho tunoona Isliminne boochoon qaxxeto tunoono doono Fiqiri Amaani biritone. Nebiyeno de'eno, ariqqechinona gallaame shaahanyechino tunoon biriyona ebi bo shaahanittinoon dabbo qaayimmo tunoono Bilxiginne Paarti gatte koore kechuulleno doono Fiqiri Amaani biritone. Kafi guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi ubbe Musliime gibene dabbechinawoch 1501nne mewulide baaroona bootun yona bo gallaame qaate wochoon beshitone. Hagoori mewulide baaro 2019 andide natoon daamoch no qannaabet baallaafoch biitunoon shalligichit doono Indaashaw Kabbadi Tophphiyechi ikkittinoon kuphimmi showe tiqqe boyye injo giiti tooce haarooch tunoono tiijitone. Baaroon no baarimmona degaallenawon echoona gibene doyoon gawaatoona tuno qaayimmo tunoono malletetone. Baaro diggecho, emirecho, shoodeyochona ikkittinecho biitunemmocho bo gallaame qaate wochoon beshitone. Bilxiginne Paartiich Kafi guude gatte koore kechuulleno doono Axinaafu Hayile ubbe Isliminne gibene dabbechinawoch 1501nne mewulide baaroona bootun yona gallaame qaate wochoon beshitone. Doono Axinaafi boo wochoona Nebiyu Muhammedi ashi bushoch gallaame shuriyon, haa'iyon, diggoon, shoodoona eche qocoon boo dojjo hakkiti shaahaniyone itone. Baare gooroch degaallenawon echoona tuno qaayihe getono doono Axinaafu Hayile biritone. Doono Axinaafu Hayile ciirocha ubbe Isliminne gibene dabbechinawoch baaro diggecho, shoodechona ikkittinecho biitunemmoch boo gallaame qaate wochoon beshitone. Bare haanena owaanno beshemmona gurmaashenao gommocha yesha hammi beetete geta gabinona shace betiqiyo kootoone getona woraafe pooliso archite. Barbare ibaare miidenawocha woraafoch dane beeti kitaamtenawoch gurmaashenao diqqich yesha koyoch hammi beetete getona shace betiqiyo iberoche wokkitona koote shalligoone getona woraafe poolise komishine macce daniyona kominikeeshine daayirektereno Inspekter Dejene Asafi architone. Woraafe pooliso macce diggittinoon quye wullittinecho biitunoon biriyona Kafi guudo Gimbi dubbiyona Shakki guudoch ikkikke qixaa'enawoch irtenawo halle beetete getona TikTokona shaahimmi ibaare miidiyona koote qihon beshi beetinawo meqqeqqemmoch shalligichitone. Inspekter Dejene daakkona ebi koote qihon beshi beeti kuxinawo toommoch dabbo geda maaco beshemmo tunoono getitone. Haano woraafe poolise miidiye he'oche danetone. Sheqqe haanena owaanno beshemmona Nebiyu Muhammedi 1501nne shiije deco woye mewulide baaro Boogina bi kitaamte gorenawoch qeeci hinnoona baariyo gettete. Showe tokki boyye injo ooge daachitinoona bi toocitoy gubbi baaro oogita biheyo barito tunihe itete gibene dabbechinawo. Naasir Temaam qannayitaano beete, dabbotte bon. Nebiyu Muhammedi agate diggittinoch, macce ikkittinona shaddiyoch wochet nebiyeno botinoon Isliminne gibene qihenao bekkiyete. No ibbaatit gibene dabbechinao ebin xiishitete. Allahumma salli wa sallim wa barik alayh. Nebi Muhammad waato baddaleeton badaloche kichoch. Nebi Muhammad waato coqqoneeton bi coqqone daggoche kichoch. Asho shirkoona hammi beeto, xaa'ooton amallaki beet sa'atoch. Diino batte sa'atoch, Khaaliq batte sa'atoch, Khaaliq Nebi Muhammedin bi deejjito, iznatotuni bon bi deejjito. Ebichi sa'atoch hayon gedda'a, shunona, muhabbona, agetoche waa beeti jami'enon qabbaliya'a, tookka Rasulich salawato kindiya'a, Khaaliqich misgaano gedda'a, no showocho do'o qolla'a, no kexocho qolla'a, no beemocho qolla'a, no macarroshocho qolla'a, echane no batattane abeto. No baaro baara beeto, iberone, no ibi shunnaqa no baara beeto, no kabbariya beeto, amone, shuno giddiyona, shuno geto amone, muhabbo shuno gidde gaata, kaaro allon. Amomi moyo, amomo micchem qaaqo gaatona, shuno be gaata, tahiyani, michchanon. Ebich amone, shuno qaawihe getoch, bon no shunnaa ya beeti qoodoch, baaron wotta no kabbariya beetoche. Shunona kabbare beenan bi beeto, shideto wotta shune beenan bi beeto, wohe getanone, kaare be getanone, yohe getanone, ikkochi beeni bi beeto. Ebichi qoodoch, amone borqi waato, shunone. Shuno bore bit shunon wotta kone shakkiyo qaamo, no bushisho. No busha bushisho yaach qaxxal be hambe getoch, shunone no giddito. Ebichi qoodoch, bochi shunon katattaliyo no qaawihe. Bon shuno no qaawi, bon shuno tana moche, bochi jet qanon. No kabbari gaata amona irto aali qoodoch shunon gidditone ii beetoch. Mangistu andama iibi beet. Shune bote, gidde bote, i inoche. Ebi giddi beeti wokte raggoche no beeto. Gibene dabbechina wodaakkona haduri baaroo shoye tokki boyye xoobo gallaame daachona bitochitoy gub oogita biyechi betotunetoch baarem goorena oy bari betotunon gettetem. Wali mangisto makakkare bessaatoch, maccon kici ibi makakkare bessaatoch, Rabi'il Awwal waa ibi gimo, haylona no dassin bito. No chiyo wotta natnatona jema'o kice i nabiyenochi mooyon makakkarehe, bi diine mooyon makakkarehe, bi showe mooyon makakkarehe, bi mangistochi mooyon makakkarehe, bi irton makakkarehe, bi akere mooyon makakkarehe. Ebi makakkare bessaato wotta Khaliq dewi mangisto wotta maccon kici ebi makakkare bessaatoch nono wodda dewi Rabi'il Awwalich dewi shakkite. Ebi wotta Khaliq ikkittinon dewi bibeto. Ta hasabochena no showo andiye damba salamo tunemmone anta gibena beto. Amoch, Muslimo bi betoche kice i Rabi'il Awwalin qolle i du'o bi showoch qollebe saatoch. Mangisto wotta bi irton biishoch, bi showochen bulla maci dewi i makakkarebe saatoch Khaliq bi danitoch. Ebiye damba no showe wotta gaawe, gaawe beemon, gaawe gommon yechabetane gere taasebeemmo. Caapikachi irti beetino tuushona. Tuushona boonoshi shaahit gommona caapikachi beetino. Neexo qaawihe, ello qaawihe, qaabbon ello qaawihe, bi haymaanote mariin ello qaawihe, Khaliqin shato qaawihe, mangisto getti beeto waayyo qaawihe. Tunemmo gaatonna, bulle no Itophiya gobbeeti, Kafi Debub Mi'raabera gobbeeti, hizbo tuneba. Halle no Itophiya daggocho beeto tuneba, maachi beeto tuneba. Halle andi noonona ciqqi inoche koote politikona, wuxa beeton, qita beetone getoyinoche. Gidde ina, irton waa biishote ino taato giddiiti mesmerena. Hini no molide shigona tokki na qollemmo, no na qollemmo Muslimono. No qolla beta Muslimo wokkala anta getta bet qoodoch. Muslimo no buliyona. Shuneye giddeye, irton tokki biisha. Danobeye, ikke asho, gutte asho, uuche asho, shacca beete bi getoyinoche, beet irton giddeqqi bi biichimmo gaata, ooge hayilenya geexa geexone, qitooche amuna danemmo aallone, damooche danemmo aallone. Ebommono baaron no gimmona, giretina'on degom, kaaretina'on shuniyo qaaweetete. Muslimo e baaron bi kabbaribe saatoch ikkinochena, irtechinoon, shaacechinoon, saddaqoona, maanjoona, bi irtoon waayyoona, geenino beetete, dakkamitino beetete, echemmo aalletino beetete. Bergit Muslimo irto ibeeton aabichonon biisho biich giddeetone. Rabi'il Awwalina tunemmona, Arefe saato tunemmona, Ramadani saato tunemmona, sadaqo imo giddeetone. Andi Rabi'il Awwalina biyeto beegaata du'o qollo. Radda imo tuna gaata raddayo. Bi showocha kaaro beeto, bi qabelona kaaro beeto, Muslime leggoch ikkikke mooyo kaaro beegaata, echiyona tacho, Rabi'il Awwal geto, ikkittino deewi beet gommo getone. Barekaatona wuttam Caari mesgide kiinoon ciinnimona no yibbaatit sheekeno dabbim qoyiton imitona. Masgido ingidi shirtoch andammite, hinich waatino Nasrallah tono, Nasrallah bi shee, bi sheenone Sedris getehone. Boo waa i boo bi sheeno She Yayich beshihone, She Yay She Yesuufichi beshihone, She Yesuufi She Isi beshihone, She Isi She Abdichi beshihone, She Abdi Mahammad Mahmudchi beshihone, Mahammad Mahmud Ali gette betochi beshihone, biyen beto, bina shirtin no gita getene. Ya? Shirtin no gite getone. Ebine la biramba and ebine ta ariya beto. Cirochino mesgide ibarechino She Isa Abbagari dabbim qoyiton imitonem. Kaaretono shuniyon. Wotta tsome daggocho miskin miskin zakono imon sabasaba bichina. Malle meno ma ariyano wodde miskinina'o waa hini shamayete. Ebine no shuna beto. Waa liqi shakki gaata gimelo imoshi shalliga beton gabinona. Gimelo ke je, wode balu mo beddeya, be ke gimelo. Ebin gabinona imoshi qa beton, wodde digaafena'o, wodde degomochinoch gi betete. No manena'o bono bet beta'och, uchoch beddebena'o digaafuno geddi betete. Ebin andonochi, no zoono no be digaafono bi geddemoch. No buzo atona bi arshebemochi oogicha gallatona chon. Doye shuuno ubbichi ibaariyon qaayimmo tunetoch gatton daachecho tuniyoch gibeet degon kuphi dabbiyo qaayimmo tunon Kaf guude doye yaabe wulleno doono Mulugeta Mashashi shalgichitone. Yaabe wulleno danetocha guudoch canne dubbiyoch gutto maara yixe doye goore doyechina'och kobero kottete. Taaddese Wolle Sembetich daakkobete. Dubbiye daqqoona doyechi kobere shafiroon Booba Balli ikkine daqqe doye kexoochi daanoona kottiti dubbiye hille qeejjechinoona Goyoona Kitaamite Quye Koore Kechi wulleno Doono Taamiraat Kaasi bo beshiti wochoona ubbe xepphe umiye na'ochi xepphootinechi doye shuuno bullin ubba ciinnim kuxina'o boono qoodon kechemmocho shalligichitone. Doye gooro wonjaane kaattoona doye shuuno shuuniyemmoch ikko koonjo imme shuuno doyachina'o ikka qemona waareesh boonesh kobariyemmoch gedde beet qiicco hini xuggooch no beeggato bara xuggo yena baritone geton. Silezi dubbiye daqqoona 8000 doyachina'oye dambon 22,855 doyachina'on hanaach kobaremmonon. Ebichena 3000 dambo tunati bushsheena'o xeppho weyena qidme medebenya getteebeeti doyooch kobaremmina'o tunammona bareena'o wotta medebenya weyena xepphe doyooch kobareeresh hadir 2019 maarenati shuunon weyena doyon wonjaane kaattoona gooroona doye shuuno bi hama dabbon woye xuruttinon dabbiire bi shuuniyemmo shuune bee shuunoochena hin xuggo woyena hin Bowa Balli doye kexo geddi beeti qiicco ikkoone geton. Biyooch Bowa Balli ikkine daqqe doye kexoochi daanoona doyechina'ochi koberon gogona kottiti Kafi Guude doye yaabe wulleno Doono Mulgeeta Mashashi doye shuuno ubbe ciinnim kuxina'ochi qiiccoona dego qaayimmo tunon malletona. Ebin xepphootinoona gabini shuunena'o dega dabbona kottebe yagon birichi guude daqqoona ubbe kocena'ochi doyechina'ochi kobere shuuno kotteto tunono malletetone. Doye shuuno ikke kaattoona baach tooco akkaache. Doye shuunooche daachon koberi boono get gaata ubbe ayichi dego qaawihe, ubbe qoodechina'ochi ciino qaawihe getone. And hadur daqqoona no geddeti shuuraarikkoochena no beshiti inde wocho amone, haduri doyechi kobero ubbe kocoona gawaatiyo qaawihe, yaabechona yaabiyo qaawihe. Doye kexooch beet dojjechina'o yaabechina'o ubba gooron dane ina dowa dojje shuunon kottiyot shiiche qanno gedo qaawihe. Kottiyoocha no dihit diho ciirooch daachooch beddaha daammemmone ibeet kupphe wocho beshitonon. Eeno doyooch bedditi busho bulla doye kexooch gimo qaawihe. No guude daqqoona 366,000ye dambe doyecho shiiche kotoocheti ina 12no beddahana doyon doye kexooch gimona, kaamona doyon dabbiyemmone ibeeti no beete. Eeno doyooch beddichina, nallefo tuna ina, 5na 6na tunechina, doye kexooche wokki beeti geta, woy wokki bi geta, doye kexooch womo akkaani nallefeena'o, boono beet kitaamitooch, xaa'on mashaamitena, doyoy maach tuniyaanon, boono doyon doyona, ikkinne kime doyooch qanno qaawihe beeti. No kottet moo beete, aroon gamichi daamo qaawihe beet, shuuraarikke goorooch no beshiti wochone getone. Ebin and kaamona hin doye kexooch ciinna betone. Guude daqqoona, ubbe doye kexoocho nooch beet 646 doye kexoochona kobero kaamona kottete getone. 2019 doye yemeenooch shiiche kotooche kotti 12ne kimooch beddaha 22,842 doyechina'on koberiyooch yamo yecheta shuunooch gedo tunon malletetino wotta Canni dubbiye doye koore kechi wulleno Doono Demmeqe Zawudina. Hadur nooch beeti yamoona, axaqalla no dubbiyoomona, kobaremmo nooneqa dubbi guudoochi no deqqati yamon timo tunimmona, hulle kimooche tijiqqi 12ne kimo beddaana 22,842 doyachinon kobaremmo nooneqa no yechati yamo beete. Ebichena aarayi kabedda doye kexinon bariqqa bariti dego deggatonoone. Aroocha hanaacha aaboona giisha beqeti kaata keeja keemoye damba tunati doye kexino 100 kishon hiccemminoone beeti yamo yechaqqa no shuuna beeshuuneno beetete. Bowa Balli ikkine daqqe doye kexooch 964 doyechina'on koberiyooch yamo yecheta ebino ikke yoona baach koberi toocooch yamo yecheta shuunooch geeto tunon malletetino wotta Bowa Balli ikkine daqqe doye kechi wulleno dojjechino Addisu Abbabana. No xugge daqqoono, no doye kechi daqqoono, shuuraarikke xooboon gam noona geddatono no okka bichi too ciinni beetoman. Gam noona bo maccon gici no ibbaatatoye gub nooch beeti 10 beetesebona yixiya iddironooch nooch ichcheti yamon desh qoodditonone geton. Dubbiyooche waato 964ne, no 1000 doyechon kobara boone ibeetone yamon desh kinditonon. Yamon no kindimmona ubbe iddirona beetesebona bi yamon yechiqqine bi kindito. Bi kinditoye gub dubbiyooche kareti genne zaritin gaddiqqi xugge yaabacho hinich beeti dojjacho bulla biich aadaadon yechiqqi doyachon bariye shuunon shuunatone geton. Bariye shuunon bi shuunammona doyooch bi eeno bedditi doyacho doyo biich qaawo beetotinon shiichiqqi macco digano bi qaawo beetotinon digane doyo maccooch immatonon. Digane doyon bi daammitoye gub biich beeti doyachon kobariyooch macco meeganon bi doyachon bariye kobariyooch kobaritone. Ebi xaa'ochi nanes shiitina'o daggooche Doono Yeraango Shiferi Boqodona doye shuunon daachecho tuniyooch boono qoode heenon kechi beetina'o tunono malletetone. Beeteseb inni hexi ikko taane, ta bushiisho tunaba, ta xuggooch beeti maccee na'o tunabeeta, shuuraarooni ni timirte xooboch bushiishon, tamaaraane bushiisho gafooch beetaache immooch no hamma beeti hinne na'o beetete. Ebi wotta doyiqqi ariito anaachi gaawate kaattooch bi hammi beetona, doyito wotta wodda mooyina'on shaalliqqi gondooche de'a mooyon bi maraxi hammi beeto. Bi tunati qoodoyich dojjachi niheena'on no shuuraari beeti mooyina'o beetete. Doyaane akkabaaboch, doyaane bushiisho safaro bibeegaata gonda mooyon doyachoto mooch bide baache mooch iddiroona tona, beetesabon tona ana. Mikire kexona no kichi beeti sheerena'o beetete. Koniyolla bi tuno magaata doyaane busho gafooch beetaache monana. Wotta doye kexoona, doye kexo qanni beeti maayi shafiro beete. Dakkamire bushiisho doyooche bi kuxaachemooch, qame qamoona boonoshich imme beeti shaafiroon maabe dojjecho getti beeti doyoon boonoshin boochi kotire boono gaacceemmooch shiitina'ona dojjechina doyachina'ona ikka golloona tookki mashaamiqqa hanachi doye koberoon no jammaritiimmona beeta. Goorona boonoshi koberiyo, boono doyooch shiichi boono qannemmooch hakkitotunon biriit booba balli ikkine daqqe doyechina'o boono qoodona, bare doyechina'o boono waane shaahanon daami boono giddemmocho wochoon beshiitete. Iiwe aadoch bashi daawiye gaace kotto ebiyaaf gattoona bekke bedirton echibe biwomon biixi dubbiyooch Bixa Gennet iiwe aadoch gaacon danet indena'o gettetem. Qaabe raadiyona televizhiine koco Boongi gattoche danetaano beete Tsiyoon Taaddale giddeemmine. Bixa Gennet iiwe aadoch gaachicho tunet indena'o daggoche genne Alemnesh Addelena genne Ti'igist Gay iiwe aadona boono danet gaaco boono kashon woditotunon biriitetem. Daakkono iiwe aadona bashiwochi daawiye gaaco kotiyo iiwech busho tiqqo boono hakkemooch tuniyon malletetem. Bashiwochi daawiye gaaco boono dano rifarona bare xa'o chamona shago hakke mirtoche wodiyon biriitetem. Iiwe aadona bashiwochi daawiye kuxi iiwe qoppechino sister Ababa Aregawi gaaco indena'ona nallefena'ochi qito kettemooch biheeno oogito tunon biriitetem. Shuuno kotet keejja genoye hachi iiwe aado 43 indena'och bashiwochi daawiye gaaco bi imon biriitino iiwe aade wulleno doono Mabraatu qannitinem. Ebiyo iiwe gattooch bekkebeet gallaame qeeje echena'on biishoch akkitone iitonem. Turittino quyet gaaco imooch shuunon beshoona daachecho tuniyooch iiwe aadona indena'o qeem qeenona nallefena'ochi qeeche mashino ceenemooch echetetem. Biixi dubbe leqeejechinona iiwe kore kechi wulleno doono Tekla baye libo qoodona iiwech macco hallooch barbare shuuno gawaate beemon biriitonem. Beshoona wotta indena'ona nallefena'o toommoch shago hakkim iiwe irton biishoch konjocheta shuune beemon arichitonem. Ebino Bixa Gennet iiwe aadoch katinoocha kotet indena'ochi daawiyo ebichi bekkiyo tunon malletetonem. Iiwe aadoch ennet gaaco imo hakkemooch qaawim daawiye qiicena'on ciichoch yechet baajete natoch konjocheta shuunemo tunon arichitonem. Sheeraalli giixoona kontirobaandi shuuraare toommoch gibeet dabbo kuphita dabbi beemon woraafe giixoona investimente beero arichite. Beero 2018 baajete nati gawaatoona 2019 shuune yaame toommoch ihaatiyon Miizan Aman katemocha geddite. Woraafe taate dane mooshe beeroche danetaano beete Meqdes Teshoom giddeemmine. 2018 baajete nati qannaye hee'e qoppon gedona daqqi daqqona danebeet gawaate kuxina'ona tooce mashaamo giya shuunoch gimona gaawe daacho kobereto tunona waammoch ebiye beshon shuunona macce gaachitinon xiishiyo qaawimmo tunon malletete. Woraafe giixe investimente beere wulleno doono Taariku Akaali geddet tooci yibbaatona inje xooboch koberet daachena'on bekkiyona qoppe gooroch bekket niire ga'ena'on tijjona konje kaatto koteto tunona dabbimmoch konjo ima shuuno qaawimmo tunoono shalligichitone. Sheero yemachi giixona kontirobaande shuurarena'o toommoch kuphe daga dabbo gibe yagoon malletona shuunet gawaatona 52 miiliyona 841 hume birowe damba taatoch gamiyo giite. Beshet baajete natoch 125 investerena'och andire giixe daggo icheto tunon gettit doono Taariku Akaali dabbimmoch ekisporte yeye toommoch konjo imo qaawimmo tunoono biriitone. Goorona daqqi daqqona danebeet gawaate iqqe uumiyon kuphiyona qoppona gaawe daacho koberiyo qaawimmo tunon shalligichitone. Beere hille wullenona regulatori gatte wulleno doono Amde Faris boqqo doona 2018 baajete nati qindire toommoch bekket irtena'on dabbona bekket irtena'on kettiyoch giit qiiccona gabiyon xiishiyoch giit shuune daacho kuphita dabbemmo tunon biriitone. Maaci gamiyon diciyoch andire giixe daaggona kotech giixe daaggon andiriyona beddit qanno gedona gaachech macce toommoch irto shagaachemmoch mesoob ikke daggiyona tookki shuuno qaawimmo tunon xiishitone. Beere hille wullenona investimente gatte wulleno doono Kebbede Tesfay immit qoytocha woraafoch beet investimente potenshaalon bariyona gaacho qaawimmo tunoono gettitone. Inje xoobocha andire investerena'on giijjona kote gaannechina'on degona shambete gabiyon kuphiyona dabbo gedona shuune mallon gamichona kemechina'o shalligon gamichona eboommono yaame gawaatona gawaate iqqe kuphiye shuunena'o toommoch injo giya mashaameyo shaggite. Ikkikke qoodechina'o immit qoytona beshet nati yaame gawaatona dabbim konje kaattena'o toommoch ihaate gimo gaawe daachoch bi qannayon getona yechet baajete natoch iibare shuunon kuphiyona yechet yaamon gaawe daqqoch shaggiyoch boono qiiccono gettitone. Xoobocha woraafe giixe investimente beere shuune wulleno daqqi daqqona beet yaabechina'ona moosho ciinnim kuxina'ona qoodecho tunetete. Ciirocha beero guudona tookki mashaame dukko dukkiyona xoobo tooccite. Aaxxeno hani dabbechina'ot gooroch qannit hanina'o dan batto dabbitina'on shaayete hanina'ona tookka Saamu'el Qocciti yagoon geddet echina'o ade qannayena'o dabbeminaone. Gallaame goorot neba, gallaame baarot neba.